Akwaar apei, iwapito ngitunga Yesu. Kipeyou ngesi kechi kitatam akiroit a Akuj, kitedeki lu adeakasi. Ani ananget ebong, potu ngirukitos a Yesu nia Yesu. Tamasi, topeta ngitunga, tasakasi akimuj ka ni eperete. Tatachak Yesu kesi tama, nakisi kechi ibore ni nyamat. Tatachakis ngirukitos tamasi, mati kilot atogiela robo akimuj. Nakiyakar kane erai ngamugati ngakan ka ngikolia ngiarei. Natalalak ngitunga lu eyakasi ne. Tolimok Yesu ngirukitos keng tama, kisiboikis ngitunga a ngatuketa. Tosubakis ngirukitos keng kongina. Tolema Yesu amugati ka ngikolia. Tokienyia kidiama nadis, tobuak Akuj alakara, topoko ngapoket ngaarei. Nak Yesu ngirukitos keng akimuj, tama, nakisi ngitunga. Kimuja ngitunga daang, kimwoko. Kideput ngirukitos a Yesu ngakideunet a akimuj, kileleba ngakikapia 12. Ngitunga 5,000 emarunitae arai ngikiliok make emam ngaberu ka ngide.